Las chaucidas dins los blats. Se'n vei pus gaire de chaucidas dins los blats. Los eisherbants. Pertant qu'èra plan nèstre, las chaucidas. Un còp qu'avián ganhat una tèrra, un cujava pas las far crebar. Dins lo temps, quand metivavan a la fauchilha, copavan l'erba que sorjava lo blat e la laissavan sus lo terren. Quò fai que lo blat, un còp massat, èra pròpre. Se'n tròba pus gaire de chaucidas, dins quelas gròssas gerbas liadas avec una redòrta de palha de segle. Mès quand quò venguèt per metivar a la liusa, quelas plantas sauvatjas se trobèron plan benaisas. Quò preniá tot, quela liusa, las chaucidas, la nièla, las quitas rondres. La machina espanchilhava las gerbas sus l'estolha. Los metivaires las trapavan per la ficèla per las portar au pilier. Alòrs, i ai chausit queu libre perque a estat escrit per Jean Peiredi. Jean Peiredi qu'ei un camarada que ai conegut dins las annadas 60 au collège de Nontron. Qu'èra un elève brilhant, qu'aviá de grandas capacitats per aprener, e a fach una carrièra coma professor d'universitat, a ensenhar l'anglés. E en tornant a la retirada, a escrit daus libres que m'an beucòp plagut, dont Vilas Alei, e queu dont i ai legit una pèça que s'apela Chaucidas dins los blats. Alòrs qu'ei de las cronicas qu'o a charrat dins queu libre, que conten la vita dins la campanha dau Nontronés, après la guèrra, dins las annadas 50, e qu'ei una periòda que coneisse très bien, perque nos som dau mème âge avec Jean Peiredi, e quand ieu lisi tot ce qu'o a escrit, me torne en arrèr, torne a aquela epòca e comprene tota aquela vita, qu'èra dins la campanha, qu'o a viscut, se, en tant que filh de meitadier, me qu'èra lo filh d'un faure, donc la vita a la campanha la coneisse très bien, e qu'èra l'epòca enquera, ente n'i aviá pas, coma o ditz, los eisherbants, n'i a, los plais èran pas rasats, n'i aviá pas de quilhs tracteurs qui son tan nauts que de las maisons. E aura, quelas pitas fermas an disparut, n'i a pus de meitadiers, coma a l'epòca. Los a la campanha son partits, e qu'ei tot quò que o zo a charrat dins queu libre, que s'apela Chaucidas dins los blats. Son primièr libre qu'ei Vilas Alei. E Vilas Alei qu'ei le libre referent, enfin, per me, mai per se, crese, perque o raconta dins queu libre, qu'ei autobiografic, o raconta tota sa vita, son enfança, sa vita de goiat, quand o èra a la meitadariá avec sos parents, e qu'èra una vita très, très complicada, perque a perdut son pair très jòune, e qu'ei un goiat que, gràcia a sa granda capacitat d'aprener, a pogut se'n sortir e devenir un brilhant professor. E que fai tot l'interès, en fait, d'aquel òme, qu'ei remarcable. I ai pres queu libre perque o conta de las chausas que n'existen plus auei. Qu'ei un témoignatge que nos laissa, mais surtout per la generacion d'auei, que n'an pas viscut quela periòda assez dificila de la campanha, e tròbe que qu'ei très riche, qu'ei un témoignatge dau viscut que nos laissa aquí, e per me qu'ei quauquaren, qu'ei una bibliotèca importanta que poirà benleu èstre exploitada plus tard per daus charchors.